कदी आवेगा कारी भाभी? कतरी देर वई गई यार, मने यां उबा उबा। अरे वाह यार, भूरी भाभी, अब के बार घणा वेगी आई गया थे। अरे घणी देर वई गई हो, मने तो न्या थे क्यां रई गया था? हर बार तो घरे आईने हाका पाड़ो ने, अब की बार थे लेट वई गया, चुगली करवा मोड़ू वई र्यू, फेर झट चुगली करीने फेर घरे जावां। अरे हाँ यार, मने मालम है कि आपणे चुगलीखोर कार्यक्रम 4 बजे थी 4:30 बजे तक चाले है। आज मु कई 10-15 मिनट लेट वई गई, तो आज कम कर लांगा थोड़ी चुगली। तो चालू करां रंगारंग कार्यक्रम। हाँ, करो नी। कायो, भूरी भाभी, थाने मालम, मु वणा शांति काकी रे घरे गई नी, तो मारे हामे है नी, मैं जाई ने यूं कीधु, काकी खाटी छा दे दो। मारे हामे पड़ी वा खाटी छा, पर कई राखी ने ढांढान दे दी, ढांढान दे दी खाटी छा। ई मारे हामे पड़ी वा। ओहो, ई शांति जीजी सफा यो जे हो, किन देवा में नी हमजे। मु कई कहूँ, है नी, कदी शाखा लेवान जाऊँ नी, है नी? मान लो कदी आज का परसों दन मु मेथी रो पालो लेवान गई थी। के मारे तो मेथी रो पालो ज कोनी, हेल के थाने वे तो मने दई जो। के जबकि मैं छत पे थी देख्यो तो कई बरोबर ही मेथी रो पालो हुकाड़ राख्यो तो। और कल्ला भाभी वी अंग्रेजन लाड़ी है ने, साड़ियां दुकान खोलाड़ी वणे। कई वात कर रया, साड़ियां दुकान खोलाड़ी दी विन। हायो ने भाई, नानी मोटी थोड़ी के बड़ी कमाई री। मैं का अबार थी यार, विवाह वयान कोई महीनो नी वयो ने, अबार थी अतरी माथा पे चढ़ेली, फेर बाद में अवेरे नी अवेरेगा वा अणा घर ने। ओ, आपणे कई करनू यो, के घर री वात करी ने, आपणे तो कई करो। अरे, नराई है मारे पीयर वां, कोई मारे मासी नाना री बेटी भाई, मेरे खुद रे वां लाड़ी अंग्रेजन है। कई भणे है के मु तो कूड़े काम नी करूंगा ने। अरे थाणे पीयर री कई वात करो, आपणे वी कोनी कई नाम वणारू। अरे कई यार, हाऊ नाम है वणारू, पनोती भाभी, वणा लाड़ी देखो, कई कई री यार, पन्यान दो दन नी वया ने, कई कई री। अरे के यूं कई री के मैं तो सिर्फ पढ़ूंगी ही ने, कलेक्टर बनूंगी ही ने, ये कुएं पे काम नहीं होता मेरे से ने, मैं तो अपने वहां भी कभी कुएं पे नहीं गई ही ने, ऐसा ऐसा कई री, देखो तो। भाई, खड़ी भाषा बोल री कई? अरे का हाँ। ने थाने मालम, वणा पनोती भाभी ने के री के गांव के गंवार ने, हाँ, गांव के गंवार के पास नहीं रहती मैं तो, मैं तो बाहर जावरा में किधर रहूंगी, बाहर से कमरा लेके, यां गांव में नहीं रहूंगी, मैं तो पढ़ी लिखी हूँ, क्या गांव में रहूंगी? ओले, कई वात कई री, इतरी कई री वा लाड़ी। अरे का और पूछे मती, कई ती कई कई री वा। अरे लाड़ी तो वणा फत्ती काकी रे हाऊ मली यार। आज तो मानी गया कई लाड़ी लाया। लाड़ी कठे हामे नी बोलेगा। फत्ती काकी या गिलास भरी ला, तो लाड़ी चुपचाप हगरू काम छोड़ीने पेला गिलास भरी लागा पाणी रो। तो फेर बाद में दूसरू काम करेगा। ओ केरा केरा तो नसीबेज हाऊ रे हो। वणा पनोती भाभी रा तो नसीबेज खराब। कई लाड़ी मली। वो छोरो ही वणी लाड़ी वातां में आवा लाग गयो। ने कई रयो तो अबे तो मु न्या नी रहूंगा गांव में, मु भी जाऊंगा। वो रमेश ही लाड़ी वातां में आवा लाग गयो। अरे हाँ, तो पेला वो रमेश कई केतो मु थाने अवेरूंगा मम्मी ने, यो कर लाखूंगा ने। अरे लाड़ी आया बाद सब बदली जावे यो, कोई केरू नी रे। वेरी छोरी हुणी गंगाराम री छोरी रू, वा कई के, के मु हगई करूंगा, खाली वां शहर में ज करूंगा, ने गामड़ा गामड़ी में नी करूंगा, ने मु भी पढ़ी लिखी हूँ, मु तो नौकरी करूंगा, कोई मार थी कूड़े काम नी वे, ने बाई इधर करवा लागी। वा वणी गंगाराम री छोरी, बाई, वा वणी गंगाराम री लाड़ी तो कई कूड़े ज रे, आखो दन तो कूड़े ज रे, ने ढांढा ही वाज हमारे, सब वाज करे। अरे कई करो यो, केरे केरे तो औलादा कोई नरी हाऊ निकली आवे, ने केरे सफा रावण हरकी औलादा निकली आवे। ओ देखो, आपणे कई करनू यार, केरे घर री वात करी, आपणे कई करनू, कई मले सार, कई मले आपणे केरे घर री वात करी ने, कई आपणे तो कई नी केनू केरे घर री वात तो। आज वी आया कोनी यार, दो तीन जणी अबी और। अरे, वी थोड़ी वां गई है, क्यांकि वणा पीयर हीयर ने विवाह शादी में। ओ, इनके जाणा आणा में खुटी रा। वायो, मु चालू, गैस पे दरियू मेली ने आई थी, राबड़ू वणाऊंगा। थे खावगा दरिया राबड़ू, है नी? हाँ, कई करां, चालू। कसी लुगई भाई, के हर केरे घर री वातां करवा लाग जावे। नाम कई कोणन संस्कार इज कोनी कड़बी।